E khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsnyaw cha phi, wa ong u payu ka Sonam wa da toh u pasi ya ka Sonam. Tæ ne yi i daw ong u kamtæ, wa klam pharchi u namo, wa mut sakhiat hi u namo. Tæ ton ap i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya wa sakhiat. Tæ hamdam le u ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ka Sonam da ya maya ko wa u Raj Kushwaha, kat wa toh da ya tipmit chwa ki, wei da ju ya krehlang ki le, wei da ong ko ya kiwa ha yung ha sem ko, wa daw leh ko i yi re i yi, le da pynbor ki ya ka u bia wa u Raja. Nei liang u payu wa heh u Raja da ong u, wa mynjur hi ko u bia wa u Raja, tangwa da maham ko ya ka bei ko, deiwa ong wa daw yu ki yi u leh ko ya u. Kamtæ da plan pynyap noh ko ya u hadien le sngi wa da dep ki u bia, deiwa e nong wei kular u su 4 lak tyngka, tangwa nei tæ wan da kton ko cha 20 lak tyngka, wei da dep su ko le la 15 hajar tyngka cha kiwa pynyap ya u. Wei heipor wa pynyap ki ya u, ka le ha itæ hi thaw em ko, wei da pait ki heh ko wa pynyap ki ya u, iwa mut ka le em kti hi ko u pynyap ya u. Tangwa kattæ le, dang ne sarom ko u thok deiwa ong, wa chah rah bor wei chah pynmu ai drok ko, dep tæ noh ki ya ka ha Ghazipur, Uttar Pradesh, hante, wa chna heh ko pyndaka hi. Wei ka Sonam da chna story ko kut jait hi e, nei bha ya u tre dhaba da ong ko, wa da yap u Raja hadien wa pynlait im u ya ka na ki bru wa mut u toh ya i ksiar ko, wei ym kynmo ko kamon poi ko cha Uttar Pradesh. Da ong u le wa da yam ko, dep tæ pan phone ko na u, dep tæ phone ko cha u payu ko, ha iwa da khana ko ya i thaw wa em ko, kamtæ, u payu ko da pyntip u cha ki pulit khnang wa yow lait u jia ya ka i wan i wan, wei yow yoh ki pulit u buh safe ya ka ha custody, wei hadien nei tæ, da kem noh ki ya ka na itæ i thaw. Hei ya toh wa ini iwa thok ko, nei liang ka bei u Raja da ong ko, wa ka ym ngait ko ya ini da lei lei le, nei bha ma deiwa maya ko ya u Raja, ym i ko ya u u yap u, wei kamon ka la yap ko khlem em kha tang khajiak le, deiwa ong le, wa toh u pynchitom ya ka deiwa khor ne. Wei u payu ka Sonam le da ong u, wa da tikna 100 percent wa em kti ko u pynyap ya u Raja, nei bha waroh ki sabut wa da yoh ki pulit, da sakhi kiwa em kti hi ko, kamtæ da pan map u le na kiwa ha yung ha sem u Raja. Nei liang u pa yong u Raja da ong u, wa waroh kiwa em kti ha ini i kam toh u chah pasi ki chi syndon, khnang wa yow lait ki bru u duh ya u khon yong ki nei ni chakhmat, na kam ini i jia. Kiwa chong chnong ka Sohra da ya mih ki da ki spah ngut, wei da thang momati ki nei bynta u Raja, wei da dawa ki le na kitu kiwa pynbat ya ka Meghalaya, wa toh u pan map ki, yeiwa da pynbat beit hi e ki khlem da tip yei jingsakhiat. Nei liang u Montri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma le da dawa u ya kitu kiwa pynbat beit ya ka sorkar wa ya ki pulit ka Meghalaya, u pan map, deiwa ong le, wa ka jylla Meghalaya man ko ka thaw wa chngaiñ bha ya kiwa wan uiñ ke suwari. Nei liang u Bah Hek le da dawa u yei pan map na kiwa ha yung ha sem u Raja, wa na kiwa ha yung ha sem ka Sonam, khamtam u pa yong ka, u wa ong bait, wa ymtoh kawa em kti u phah pynyap ya u Raja, wei wa thok heh ka sorkar Meghalaya wa ki pulit ka Meghalaya, han pa ya ka hi wa em kti ha ini i kam. Wei kamwa man kattæ waroh hi kawi ka Meghalaya wa dawa yei pan map, na kitu kiwa pynbat beit ya ka jylla khlem da tip yei jingsakhiat. Kamtæ kiwa ha yung ha sem u Raja da pan map ki na ka sorkar Meghalaya, wei u payu u Raja u Sachin, da ong u le, wa du nei daw wa leh ka Sonam da sniaw thoh bakla ka pyrthai ya ka jylla Meghalaya, nei bha ka sorkar Meghalaya, ker bha ko ya kiwa wan uiñ ke suwari cha Meghalaya. Nei liang u dai CM da phla u, wa kwah ka bei u pa ka Sonam u leh da ka CBI investigation, ha wa da tip lut yeiwa sakhiat, wa ka hi wa em kti u phah pynyap ya u Raja, nei bha wa kwah ko u bia wa u chan ko u Raj, wei ki ti kiwa bam nong le da phla ki, wa ka hi wa phah pynyap ya u. Wei nei liang wan u payu chynrang ka Sonam u Gaurav, da ong u, wa da toh u chah pasi ko, lada toh sakhiat wa em kti ko u pynyap ya u kurim ko. Tæ haduh kat wan sniaw tieng wow ap ya ki jingjia ha kini ki sngi wa katni. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video, khublei chibun.